nyang hina teuh. Tapi tateubiet daripada maksiat, tateubiet daripada berdosa ngon Allah, walau payah tarahop, payah tameudhoe bak keumuen teuh talakèe meuah, han hina bak pandangan Allah, dan juga akan dipuji dan dipuja oleh manusia. Hayeue gobnyan, hebat gobnyan, tawadhu gobnyan, pulan gobnyan. Masalah Ramadan bak kesempatan yang berbahagia nyoe, melainkan lôn tuan angkat saboh hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sahabatnya yang bernama Uqbah radhiyallahu anhu. Saboh uroe neucerita lé Uqbah radhiyallahu anhu, "Laqitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," meurumpok lôn bak saboh uroe ngon Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "fabadartuhu akhadhtu biyadih," seraya lôn peurab Nabi dan lôn mat jaroe Nabi. "Wa badarani fa akhadha biyadi," Rasul pun neupeurab droeneuh bak lôn dan geumat jaroe lôn, kheun Uqbah. Faqala, seraya Rasul neumarit, "Ya Uqbah, wahai Uqbah, ala ukhbiruka bi afdali akhlaqi ahli dunya wal akhirah?" Seunang gata lôn bi thèe tentang akhlak seutama-utama akhlak penduduk dunia dan seutama-utama akhlak penduduk akhirat? Qultu, "Bala," geujaweueb lé Uqbah, "Seunang lôn, ya Rasulullah." Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melanjutkan bicara droeneuh nyan. Yang pertama, neuingatkan lé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tasilu man qata'ak." Tasambông kembali lé gata Uqbah silaturrahim nyang ka terputus, nyang ka tapeuputôh lé gata atau geupeuputôh lé ureuëng laén. "Wa tu'ti man haramak." Lalu nyang kedua, Uqbah, tabantu, tatulông ureuëng-ureuëng nyang pernah meunolak untuk tulông dan bantu gata. Nyang terakhir, "Wa ta'fu amman zalamak." Tapeumeuah lé gata, hai Uqbah, dosa siapa saja, kesalahan siapa pun nyang ureuëng nyan pernah salah dan dosa ngon gata. Hadirin sidang jemaah Jumat yang berbahagia, dalam rangka geutanyoe songsong, dalam rangka geutanyoe sambôt Ramadan nyang ka di ambang pintu, takalon saboh hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ban lôn tuan bacakan mantong, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewasiatkan kepada sahabatnya Uqbah radhiyallahu anhu, "Hai Uqbah, sudikah kiranya lôn peuturi bak gata, lôn sampaikan bak gata seutama-utama akhlak penduduk dunia dan seutama-utama akhlak penduduk akhirat." Sidang jemaah yang berbahagia, yang pertama, neuwasiatkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Uqbah radhiyallahu anhu, "Tasilu man qata'ak." Hai Uqbah, tasambông kembali silaturrahim deungon ureuëng-ureuëng nyang telah memutuskan hubungan rahim ngon gata. Keumuen memutuskan hubungan rahim ngon apa, sebaliknya apa abua ngon aneuk keumuen. Bahkan padub-padub buleuen nyang ka u likôt pernah tabaca di media, tanonton di televisi, salah sidroe aneuk di Aceh Teungoh, bèk salah lôn tuan, lèh Bener Meriah, memutuskan hubungan rahim dengan ibu kandungnya, di mana ma jih telah melahirkannya di antara udéb dan maté. Gara-gara rumoh yang nilainya tidak begitu luar biasa, tapi hana pernah na lam pikiran jih han jeuet peuputôh hubungan rahim deungon ureuëng syik. Hadirin sidang jamaah yang berbahagia, pat tateupeue bahwa nyan ka putôh hubungan rahim? Indikatornya adalah tatelpon basa geutanyoe hana lé geuangkat, ta-SMS hana lé geubalah, ta-WA demikian pula halnya, bahkan meurumpok han lé geungieng u ateueh. Jangankan memberi salam keu geutanyoe, saleuem nyang tanyoe bi han lé geubalah, geupura-pura hana kalon dan pura-pura hana deungo. Hadirin sidang jamaah yang berbahagia, nyan pertanda bahwa ka peuputôh hubungan rahim ngon geutanyoe. Hana lé göt abua ngon geutanyoe. Hana lé göt apa ngon geutanyoe. Hana lé hubungan rahim antara geutanyoe ngon aduen teuh, atau aduen ngon adoe. Hadirin sidang jamaah yang berbahagia, geuingatkan lé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sambông kembali. Boh salah apa, salah abua ngon geutanyoe, atau justru memang tanyoe nyang bersalah ngon apa atau abua, hubungan rahim nyang memang ka retak dan ka terputus, sambông keulayi uroe nyoe. Jak meurumpok abua. Lampôh nyan hana padub na yum, umong nyan hana padub na yum. Lôn hubungan saudara uroe nyoe nyang lôn pertimbangkan. Hubungan keluarga uroe nyoe nyang lôn pertahankan. Lôn lakée meuáh bak droen abua. Keutika na desya droen ngon lôn ka leubeh awai lôn peumeuáh, dan keutika nyan desya lôn ngon droen hai apa, abua sehingga droen beungéh ngon lôn, lôn lakée ridha bak droen. Hadirin sidang jamaah yang berbahagia, dak tasambot buleuen Ramadhan pun, taibadah lam buleuen Ramadhan pun akan sia-sia. Keutika hubungan rahim ngon apa teuh, hubungan rahim ngon aduen teuh, hubungan rahim ngon adoe teuh, gohlom teusambong keumbali, keutika nyan memang ka teuputus. Hadirin sidang jamaah yang berbahagia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengancam memutuskan hubungan rahim, han towa, han meurumpok com ngon bée syurga. "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han akan tamong syurga Allah kepada ureuëng-ureuëng nyang memutuskan hubungan rahim. Dak beutaat that ngon peue laén, hana pré tahajud, hana pré duha, hana pré membaca ayat-ayat Al-Quran, hana pré berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hana pré ngon zikir, hantom tinggai ngon majlis-majlis taklim. Tapi keutika hubungan rahim gohlom teusambong keumbali, maka hana meurumpok tamong lam syurga Allah. "La yadkhulul jannah," tiga teuk lôn ulang, "qati'ur rahim." Han akan tamong syurga Allah ureuëng-ureuëng nyang lam donya memutuskan hubungan rahim. Karenanya, roh gohlom tatamong dalam buleuen suci Ramadhan nyang hanya tinggai hitongan hari, padub-padub uroe teuk sagai. Meunyo hana perubahan, insya Allah, malam Sabtu nyang akan datang nyoe, kon treuk malam, maka ka taraweh lé geutanyoe di tempat-tempat sembahyang berjamaah diadakan. Kecuali na perubahan, han deuh aneuk buleuen dan lain sebagainya, maka puasa Ramadhan mungkin akan uroe Ahad sa Ramadhan. Jadi, oleh karena demikian, roh gohlom tatamong dalam buleuen suci Ramadhan, hubungan rahim nyang memang ka terputus, sambong kembali. Hana beda aduen ngon adoe, artinya hana leubeh aduen ngon adoe. Hana hina geutanyoe aduen lakée meuáh bak adoe. Hana hina geutanyoe apa abua lakée meuáh bak kumun. Nyang hina toh mempertahankan diri dalam maksiat kepada Allah. Nyang hina toh berkekalan geutanyoe dalam dosa dan maksiat kepada Allah. Nyan nyang hina teuh. Tapi tateubiet daripada maksiat, tateubiet daripada berdosa ngon Allah, walau payah tarahot, payah tameudahoh bak kumun teuh talakée meuáh, han hina bak pandangan Allah, dan juga akan dipuji dan dipuja oleh manusia. Hayeue gobnyan, hebat gobnyan, tawadhu gobnyan, pulan gobnyan. Hadirin sidang jamaah yang berbahagia. Dan yang kedua, neupeugah lé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak Uqbah, "Wa tu'ti man amman haramak." Tabantu lé gata Uqbah, tatulông lé gata Uqbah, ureuëng-ureuëng nyang pernah talakée bantu lé gata, tapi tidak pernah memberikan bantuan keu gata. Ureuëng nyang ka pernah talakée tulông bak gobnyan, gobnyan berkeumampuan untuk geutulông geutanyoe, geubantu geutanyoe, tapi semena-mena, mentah-mentah geutulak hana bantuan. Geutulak meunan-meunan. Ureuëng nyan geuingatkan lé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam keutika butuh bantuan, uroe nyoe bantu. Barosa, watée teujadi musibah keu geutanyoe, gobnyan nyang satu-satunya nyang na bak talakée bantu lé geutanyoe. Rupanya, geuabaikan peumohonan geutanyoe, meunan-meunan geutulak peumintaan bantuan geutanyoe. Han geutem tulông. Giliran gobnyan butuh bantuan geutanyoe uroe nyoe, bék teuingat teuh peunolakan gobnyan nyang ka pernah teujadi keu geutanyoe uroe nyan. Artinya, keutika na ureuëng laén jitem bantu, geutanyoe beuleubeh bagaih, beuleubeh awai untuk bantu gobnyan. Hadirin sidang jamaah nyang berbahagia, nyan keujeuet mungken neusampaikan lé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bunoe, nyan lhée boh nyan merupakan seutama-utama akhlak penduduk dunia dan seutama-utama akhlak penduduk akhirat. Talakée bantu bak gobnyan barosa, meunan-meunan mantong geutulak permohonan bantuan geutanyoe. Giliran gobnyan butuh bantuan, tajam-tajam tabantu lé geutanyoe. Bahasa geutanyoe ureuëng Aceh meupopo sinyak, meusoe-soe ureuëng. Hanya orang-orang pilihanlah yang dia mampu mengenyampingkan perasaan nyang ka pernah keucewa baroe nyan, han geubantu lé gobnyan. Uroe nyoe giliran gobnyan lakée bantu bak geutanyoe, hana payah leuga ari geujak peugah. Lagée nyan tateupeue langsong tabantu. Nyan meunan neuyue lé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan lôn yakin adak hana, adak kureueng tahajud, hana peue-peue. Nyang meunyan-nyan akhlak teuh, dak kureueng tahajud, kureueng duha, kureueng tabaca Quran, insya Allah ka geujamin lé Rasulullah tamong syeuruga. Ka geunyatakan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, soe nyang na akhlak lagée nyan, pertanda bahwa akhlak ka dimeuakhlak lé ureuëng nyan dengan akhlak nyang paléng mulia untuk kategori penduduk dunia sekaligus untuk kategori penduduk akhirat. Hadirin sidang jamaah nyang berbahagia, nyang terakhir, "Wa ta'fu amman zalamak." Peumeu'ah lé gata, hai Uqbah, ureuëng-ureuëng nyang pernah menganiayamu, ureuëng-ureuëng nyang na dosa ngon gata, ureuëng-ureuëng nyang pernah zalém keu gata. Hadirin sidang jamaah nyang berbahagia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah pernah memberikan contoh teladan keu geutanyoe. Ketika Nabi neuhijrah bersama Zaid bin Harisah u Taif, bék salah lôn tuan watée nyan. Yang dalam harapan Rasulullah watée trôk Rasulullah u Taif disambôt dengan kalungan bunga. Lagée trôh pejabat bak geutanyoe, watée trôh gubernur u gampông, watée trôh menteri u gampông, watée trôh pemimpin u gampông tasambôt dengan kalungan bunga. Dengan begitu meriah, dengan penghormatan yang luar biasa. Ternyata peutra kejadian, watée trôh Nabi bersama Zaid bin Harisah u Taif, lemparan batu, lontaran batu yang geuhadapi lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luka-luki Nabi watée nyan. Irhom Nabi ngon batée. Hadirin sidang jamaah nyang berbahagia, sampai-sampai malaikat Jibril protes, lakée idin bak Allah, "Ya Allah, lôn idin lôn jak meurumpok Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang dianiaya lé ureuëng Taif." Lalu watée trôh meurumpok ngon Rasulullah, peue neupeugah lé malaikat Jibril, "Muhammad, pakon han leumpaleuet, meudoa lakée bak Allah, beu geugeulungkab Taif nyoe lé Allah Subhanahu wa Taala, sebagaimana Allah lungkab nanggroe Nabi Lut jameun uroe jéh?" Atawa neukheun lé malaikat Jibril, "Nyan gunong Akhsyabin nyan lôn rhom bak ateueh penduduk Taif?" Hadirin sidang jamaah nyang berbahagia, peue neujaweueb lé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Geuleumpaleuet lé Rasulullah watée nyan, "Ya Allah, lôn lakée bak Droeneuh Po, uroe nyoe ureuëng nyoe hana itusoe-soe lôn. Uroe nyoe mereka zalém keu lôn, tapi lôn lakée bak Droeneuh Po, saboh uroe singoh anak-anak cucu mereka beutaat, beutakwa keu Droeneuh Po, ya Allah. Mereka akan menyembah Droeneuh, ya Allah." Nyan doa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kon geulakée doa bak Allah, "Hai ya Allah, nyan bumoe Taif neulungkab lagée pernah neulungkab watée masa Nabi Lut." Kon meunan. Kon geubi geu-ACC malaikat Jibril geulakée rhom gunong Akhsyabin ateueh penduduk Taif. Kon meunan. Hadirin sidang jamaah nyang berbahagia, banbandum nyan merupakan contoh keu geutanyoe uroe nyoe. Kayém lé geutanyoe, kon kayém, tiep thôn di bumoe Nanggroe Aceh Darussalam, 100 uroe peugét molôd, 100 uroe na dakwah. Rata gampông, rata masjid, rata meulasah na dakwah. Menjelaskan kehidupan Rasulullah, menjelaskan keteladanan Rasulullah keu geutanyoe umat. Tapi ternyata lé geutanyoe hai na nyang cok kon hana. Tapi peureulée peugah, le kreueh ban keue lé geutanyoe ngon ban likôt. Le peutheun ata hana gét ngon cok ata gét. Padahai banbandum nyan bertujuan adalah takalon kiban keteladanan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagée nyan Rasul irhom ngon batée, luka-luki, tapi deungon lapang dada hana payah geulakée meu'ah lé penduduk Taif, Rasulullah ka leubèh awai geupeumeu'ah, geudoakan malah, "Ya Allah, lôn lakée bak Droeneuh, suatu saat nanti mereka akan menyembah-Mu, ya Allah, mereka akan taat, berbakti dan takwa kepada-Mu, ya Allah." Nyan doa Rasulullah. Hadirin sidang jamaah yang berbahagia, maafkan ureuëng-ureuëng nyang ka pernah menzalimi geutanyoe. Saboh uroe Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam neuduek-duek ngon para sahabat, tiba-tiba Rasulullah neumoe. Sahabat gundah, sahabat gelisah. Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu tanyong, "Ya Rasulullah, pakon neumoe?" Peue neujaweueb Rasulullah, "Umar, lôn kalon teungoh geuadili lé Allah Subhanahu wa Taala ahli mahsyar, dua droe ureuëng nyang sidroe ureuëng bersalah kepada sidroe ureuëng nyang laén, sementara ureuëng nyang dizalimi lé ureuëng nyang zalém nyoe han sagai-sagai geutém peumeu'ah." Man, ka keuh han ipeumeu'ah. Geulakée meu'ah lé ureuëng nyoe han ipeumeu'ah. Namun tiba-tiba geupeudeuh bak ureuëng nyang dizalimi saboh geudong, saboh rumoh nyang luar biasa indah, meutuléh bak pintoe rumoh, "Fulan bin Fulan." Lé ureuëng nyoe ban geukalon nan persis lagée nan gobnyan geutanyong, "Ya Allah, namakah nama lôn nyan teuh, ya Rasulullah, atawa soe po nan nyan?" Geujaweueb lé Allah, "Nyan nyang meutipék bak pintoe geudong nyan adalah nan gata. Dan rumoh nyan lôn peruntukkan keu gata, tapi na syarat." "Peue syarat, ya Allah?" "Ampuni, maafkan kesalahan saudaramu." Ban geukalon geudong luar biasa indah terbuat daripada intan permata, geukheun langsông, "Ka lôn ridha, ya Allah." Maka, bak watée nyan tersenyum Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga hireuen lom Umar bin Khattab. "Pakon bunoe neumoe, ya Rasulullah? Pakon nyoe ka neukhém?" "Bunoe han itém peumeu'ah sama sekali. Nyoe ka ipeumeu'ah." Hadirin sidang jamaah yang berbahagia, memaafkan kesalahan ureuëng laén, nyan pun kon perbuatan mandum manusia mampu melakukannya. Artinya, hanya hamba-hamba Allah pilihanlah yang dengan semena-mena, yang dengan hana payah ipeumeu'ah, taridha dosa dan kesalahan ureuëng-ureuëng laén. Hadirin sidang jamaah yang berbahagia, kiranya khutbah singkat bak uroe yang berbahagia nyoe menjadi pelajaran dan pengajaran kepada khatib sendiri dan na faedah kepada geutanyoe ban bandum. Billahi taufik wal hidayah, tatamong dalam khutbah dan rukun-rukunnya. Tulông Teungku periksa, tulông Teungku peureumeun, mudah-mudahan sah khutbah geutanyoe bak uroe nyoe, yang mengakibatkan kepada sah Jumat geutanyoe bak uroe berbahagia nyoe. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أيها الناس، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. آمين يا رب العالمين. ولذكر الله أكبر. الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.